School fees wa silingi 200. 200 ya nini, silingi ĩmwe, ilĩ, itatũ, 200? 200. Myaka yana? Two, form two that term mpaka form four. Yes, shabik, kana mwenda mwĩthukĩsya, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, AKA Kala Kamwana ka Ũkambanĩ. Na ninyie nĩmũetee kĩlungu mwendete vyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. Na shabiki aitũ, ethĩwa ndũ subscribe ĩte katika account yaitũ, tafadhali tũatĩe katika social media accounts sitũ syonthe twĩtawa Ekai Tũneene. Na ethĩwa ndũ subscribe ĩte katika YouTube channel yaitũ, mbaitũ ndũtwĩka nesa. Thi vaya katika YouTube channel, subscribe. Subscription ĩthaa free. Yani, ndũtila silingi ona ĩmwe. Wa subscribe anytime twa upload video mpya, kana anytime twĩ online, yani ũkethaa wĩ mũndũ wa mbee kũkwata syĩndũ mwaki. Na yu, katika building kana katika studio sitũ sya Ekai Tũneene, nĩna mwini wa mbenga. Mwini ũmwinĩte wathi wĩtawa Abujubuju. Mũndũ ũkwĩtwa Kevin. Yes. Karibu sana. Ambao ũtinamwa. Nesa mũno. Karibu sana. Asante. Kũnũ kwa studio sya Ekai Tũneene. Eh. Ambao kethya mashabiki maku mũno. Mashabiki makwa, ndyamũkethya kwa jumla, kwa masyĩtwa ti Kevin Chalo, ya wĩa ti Kevo Bravo. Na nengĩ, ndĩ na mũyo mwingĩ, nũndũ wĩ nooka ũmũnthĩ vaa tũneene. Yes. Methĩĩtwe maikũkũlya, by the way. Tinyo ndioka. Ehe. Kũma kũlya mũkũlyo onthe kenda, nwĩthwa ũsũngĩa. Yeah, haina problem. Ehe. There's no problem. Sawa, shabiki aitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ wĩtawa Kevin, kana Kevo Bravo, na Kevo Bravo itũkwĩtha eũtũtavya story yake, story nzeo vyũ. Na mashabiki maitũ, mũkũlyo, yani mũkũlyo nĩna maflow vau katika comment section, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwasũngĩa mũkũlyo kwa nzĩa nzeo, kana kwa nzĩa mbailu. Yu mũndũ ũkwĩtwa Kevo. Kevo nũ? Kevo is just a simple guy. Aha. Mwini wa benga. Mũndũ mũima bado kĩvĩsĩ. Mzee kijana. Eh, mũndũ mũima lakini kĩvĩsĩ. Aha. Na mũndũ focused, eh? Aha. Focused with my music, my career. Na bado na nĩo mwini ou. Peo twĩndũ tũngĩ nĩkangaa okũte. Aha. Twa IT. Na ninye mwene, kana ninye nĩũngamĩe kundi ya Kenya Stars Band. Kenya Stars. Yes. Kenya Stars ya Kevo. Yes. Ya Kevo Bravo. Aha. Mũsyĩ nĩ va? Mũsyĩ vaa nine. Tala, Kyanzavi. Kyanzavi. Kyanzavi, Kyanzavi ngaliko event. Shabik, shabik, tũtetheesye. Tũtetheesye. Aha. Kyanzavi yo vaa walikĩla wona wavika Tala, it's either no ũlikĩle Tala, kana wĩsĩlĩte ngela nzĩa ĩno ya Thika Road, eh? Ũyũlikĩla Makutano, andũ Nyusabuk. Aha. Kyanzavi kĩ vau. Yes. Yu mwĩanĩle wa Kevo, aĩ mwana wa mũthemba mwaũ? Nayo mwana, kyaĩ mwana mũthũku, ingawaje nayo mũndũ, kyo izo ivĩsĩkw'a. Nayo kĩvĩsĩ kyo, na pia inasumbua, nayo chopi. Na ichopi. Ese yani wewe chopi. Mona, andũ mona aini ma benga, maina benga makasya ati asomu. Twĩ asomu, no tũtamũtavasya. Ah. Na nengĩ tia elo mũtavya, ti lazima. Aha. But twĩ asomu, no. Lakini wĩsĩ ninyo mũtũtavasya. Ninyo mũtwĩaa mwĩ asomu. Mũndũ ũkwĩtwa katibu yu aisye we ti mũsomu, na nengĩ lakini usiwe waisye. Usiwe waisye. Aha. Metha me asomu 'cause apart from music, we still have lives. Aha. We have lives, we do live. But music is spearhead. Either ni, that's what you do. Aha. But you have to do some other stuff outside music. Yeah. Yu, mwĩanĩle waku ĩ, wanĩte Nairobi kana wanĩte kũya Chanzavi? Nairobi, Chanzavi. Kũ nĩkw'o nĩanĩte sana sana. Kũya Chanzavi? Kũũ Nairobi. O kũno Nairobi. So ni balance, ni kitu balance. Lakini mostly, o kũũ, o ushago su. Yes. Na yu, wesi ulikata katika nini ya kwambia kwina benga. Benga, of course, benga ya Kikamba. Na we wanĩte kũũ Nairobi. Iwĩsĩ andũ ma kũũ Nairobi to expect ya mũndũ aĩ nĩ ya kũũ Nairobi wĩse kwĩthĩa syake no hip hop map. Eh? Ila sya kwĩkangya moko ũndĩ sondo sitawa. Aha. Syaĩ ovo sitawa urban music. Urban music. Nyina, aha, mbĩisye na urban music of which andũ ta Willy Paul ndisomete namo. Mũsomete Willy Paul? Aha. Twĩtha tũmũkũnĩa simũ vaa no confirm. Willy Paul mũkũnĩa simũ, ve kĩndũ kĩmwe ũkamũtavya ũtesa ũlwa. Willy Paul alikaa kyoonĩ na ivinga kyoo saa ila mumaumalũka break. Na alika kyoonĩ mpaka saa ila ngengele ĩkakũnwa, twaendaa break ya like 20 minutes. Ũndũ wasomeaa va? Brainhouse. Brainhouse Academy. Brainhouse Academy ĩva? Yĩ kũndũ kwĩtawa Mathare North naku. Mathare North. Ũsĩ kwa Willy Paul ĩva la area 3. Kũla Bahati ĩvu. Vala yu Bahati ũkwenda kĩvĩla yu. Yes. Ndasomeaa vu. Na lakini nĩsĩ nyie nĩsomete sukulu mbingĩ, nasomea vu. Nasomea sukulu ĩngĩ ĩtawa Saint Joseph. Nasomea ĩngĩ Jamhuri. Nasomea, yaani ũsomete sukulu mbingĩ? Yeka ũtransfer yo kweli, kana nũũthi vandũ ũkosea mwalimũ ũkũnwa? No ivĩsĩ, lakini nyie ndyaesa kũnwa G. The problem was nyie nookie natiwa nĩ financier wakwa, nũndũ aĩ mũsyai wakwa. Oka andia. Yu ethĩa yu ndina mũndũ ũndĩvĩa school fees. So wethĩa no mpaka nĩ shift. I had to use my brains. Yo school naendie wethĩa nĩsoma part time. Tũneenete primary kana tũneenete secondary? Secondary school. Secondary. Wethĩa nĩsoma part time. Na ndisomethya part time. Ai. Mwageti. High school. High school. Secondary school. Secondary school. Wĩsomethya part time? Nĩsomethya part time. Na ũsomethya part time? Nĩsomethua part time. Wĩsomethua part time, aha. Na ndisomethya part time. Wasomethasya kyaũ? Nĩnasomethasya Kĩsũngũ, ngasomethya ĩsavu. Primary kana secondary? Secondary. Secondary. Yaani we wai wĩ student, yaani we nĩsomethya mwanafunzi history. Na nũendee nũsomethya? Yeah. 'Cause nookie wethĩa ndi mũndũ ũndĩvĩa school fees. And then there was this teacher. Ambendete mũno. Ve alimũ elĩ mambendete. Vamwe wetawa Colmax. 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 Aĩ deputy. Na ve ũngĩ wetawa teacher Joshua. Colmax aendie avingũa branch yake sukulu. Na avingũa sukulu ambosany'e. Na nyie namwĩa, nũndũ akuie syana fulani, alafu sukulu yeye usũa. Ah, nyie namwĩie, "Saa isu ndina ũweso wa kũĩva school fees. Nũndũ nĩũkwĩa kuma form 3, kuma form 2 that time mpaka form 4, navie school fees wa silingi 200." 200 ya nini, silingi ĩmwe, ilĩ, itatũ, 200? 200. Myaka yana? Form 2 that time mpaka form 4. Ata? Ata, pailio. Ĩla nookie, wethĩe ndina mũndũ ũndĩvĩa school fees. Na nũndũ naĩ a bright student. Mwalimũ ũsu, nyie namwĩie nyie ndina kĩndũ. Ndina kĩndũ ngwĩvakyo. Nũndũ andũngilie sua wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ. Nyie namwĩa mwalimũ eka ũtindo indũnjany'a. Nĩwandũngya ngekalaa vaa compound. Na ndiendela saa sya kwĩnũka, ndiĩnũka na syana ila ingĩ. Nũndũ nyie vai vandũ nĩthi kũkwata school fees, nyie vai mũndũ ũnenga saa isu inyakwa ĩ mũwau. Before yu ikenda ũkondũtia. Yu, ĩla wandũngilie anoa, o andũ nye ngekala ũvunya. Nĩsokĩte ũmbĩa, "Go back to class." But in the evening lessons, since lessons ila syĩthaa syĩ mbomu syeekiawa kwakya, we have chemistry, mathematics, and physics. Yu ethĩa yu ma lesson isu sya kwakya ivyo ngũsomethw'a. Lakini ile sya wĩoo, ninyie nĩsomethye. Nũndũ saa isu sya wĩoo nĩtha kĩlasinĩ ndisomethya. Waget. Yu mwalimũ akwĩa, "Tũkaũsomethasya kwakya." Nĩsoma lessons sya kwakya, lakini saa ingĩ uma wĩthĩwa imbea ndikilio nile kĩlasinĩ imbea ĩ. Kuna class ina. Ndina mwalimũ. Yũsisye lesson iva me maĩle ũsomethw'a. I chip in. Yu saa isu wĩ form kyaũ? Saa isu wĩ form, Naĩ form three yu. Form three. Form three, no naumie form two that term. Yu saa isu nĩ form three. Na yu syana syakwosa ata? Nũndũ ĩtha no syĩsĩ ũnũ ĩ Kevin. Kevin ũla wa form three West. Ĩsĩ. Ũkũkosomethya form two North. Ĩsĩ. Isyakwosa serious kweli? If you really know what you are doing somewhere, no matter the person who is teaching you or showing you the way, even if it's your son, your daughter, you will be serious. And you will concentrate. Doesn't matter who is showing you the school way. Isu ya mixed kana ya boys? Ya mixed. Ya mixed. Ya boys na girls. Na yu syana isyakosa serious ĩndĩ? Yes. Nũndũ iwĩsĩ kawaida ya syana, waya mambo za especially serious. Sya high school. Syana sya high school mbingĩ syonao syĩsĩ. Waya mambo za serious, he was chipping in. He was chipping in. Mwalimũ, yu ũthi ũtavya mwalimũ ũmwĩa. Ũmwĩa rafiki, mwalimũ, mwana wĩtawa Gomez. Tondũ nye naye mũkorofi. Ndiasikata mũndũ kwa mwalimũ nya. Wadili nake. Na ndiamũtwaa, lakini we mwalimũ, i mwalimũ okaa koko kuspoti nda. We make jokes. And I deal with you, but he was making it clear, ali make it clear, amatavia. Kuilio, nũndũ kwokie kwetha na shortage. Iwĩsĩ no school, nĩ school, syana syĩvo, lakini yu wethĩa, mwalimũ wethĩa ena shortage of funds. Ndena alimu. Funds. Yu wethĩa yu no mpaka ni chip in. Na chipping in na jamaa ũngĩ. Na itasomethisye. Na syana syavĩta. Ii, na nyeketha nĩ nokie ka form four, nokie ka form four, ndaminĩte syllabus. Na wakwata kyaũ? Matavia, iwĩsĩ. By the way, shabiki endo manya weka, wakwatie kyaũ, nũndũ iwĩsĩ kĩla mũndũ, wewe mũndũ aichopi no mpaka wĩthe wĩ, kwasya mwana ũsu no mpaka nĩndomanya kĩla wakwatie, wakwatie kyaũ. Nakwatie B minus. Oh, B minus! Ithuĩ mwĩ katatũ tũkũlya kĩla twakwatie Ngai mũseo. Lakini twĩna mũndũ ũkwĩtwa Kevin Chalo. Na yu nĩũkũlya atĩ, ĩvinda yĩsu wasomethasya mwalimũ ndakũĩva, eka ũkũĩva school fees. Ndandĩva, eka ũkũĩvya school fees. No ambĩta akandavya akangũlya, bado hujapata mtu wa kusupport. Ngamwĩa mwalimũ nye ndinamba ũkwata. Aimbĩa, "Go back to class." "You Kevin, you Kevin, go back to class." Yo no mũthĩ ndyaĩsa certificate yakwa nye. Kũla kwĩ mwalimũ ũsu. Iwamĩkwatie? Ekie kwa mayo kana? Ndae mayo, na kĩthiew'ĩla nthoni, nĩũmĩosa ata. So no kwĩvanga nĩvange nesa. 'Cause as we speak sahi, into politics. Nũlikie politics? Nũlikile. Vaumũkethya mũno. No, ĩthe maybe waku. Lakini, wĩsĩ, Mũkamba by the way, is a, vena problem. Is a, ithe, Jaluo. Kĩsese kĩno cha andũ onthe. Kuna, there are some teachers who really stood by me, with me, no matter how much it costed. First of all, there's a guy, Colmax Odhiambo. Colmax Odhiambo. That guy. That guy ndo alifanya nikaona like there is life after life, even after, if you fall down, don't give up. If you expected someone to pull you up and he doesn't, don't worry. There's so many people who pulls people up. Mimi nimegrow na mikono ya nje. I call them hands from outside. Moko ma nza nĩmo mandeete nye. Nĩũkũlye Kĩvũĩ. Katika family yenyu, ũndũ mwĩ andũ meana? Just me. Wĩ weka? Yeah. Ndwĩ mwana inya, ndwĩ mwana nyũkwe na mwana nyũkwe. Mero, mwana nyũkwe. Naina brother na naina sister. Na emeetiwe. Pole. So no inye nĩtialĩte nĩ nyoka. Na niwe wa first born. Na ninye naĩ first born. Na life isu, life isu yathia ate ndi, woka watiwa i mũsyai, woka watiwa i bro, watiwa i sister. Maisha asu mathia ata? Let me say, sometimes you have to learn. Sometimes you have to be tough. You have to face things the way they are. Because ikisha happen, imehappen. There's nothing you can do. Hainanga reversal. Hainanga reversal. So the last person nililose was my mom. 2015. Pole. Yuzi inyakwa niwe naenda none pe jamaa ũla wambangie nesa nĩwethĩa nĩnĩsĩ ũvanga wathi. No naandĩkaa mbathi lakini nĩethĩa ndyĩsĩ ũvanga nesa. Nĩ mtizedi. Etawa D Mike, D Mike presenter. Mwana ũsu nĩwe wambonisye kũvanga mbathi. Yu inyakwa ndimwĩa nĩendete, naenda studio, angũlasya, "Yu studio ĩ yaku wĩ wendaa ĩ?" Ndyaĩsa ĩw'a ũndetete wathi ona ũmwe. Wendaa kwĩka ata? Ũtindaa ũmbĩtĩtye vea vaa, ũmbĩtĩtye vea. I wish my mom was alive. Akatembeaa ũu, yani, akaĩw'a mwanae wathi winĩtwe redionĩ, ũu redio isinĩte mbathi syake ũu. I feel very much proud. Nũndũ ũsu nĩwe wĩsĩ vala nambĩanĩisye wathi wakwa. Yeah. Tondũ tio life. Ũkitaa ĩkasa, no matter what, it's life. Yeah. And ndũmina life yaku nũndũ wa this and this, but just have to move on. You push. It's life. You are a man. You have to fight. If women are fighting, why not you? Watiwe mũsyai waku 2015? 2015. Wĩsĩ mashabiki maitũ mambĩĩe kwĩka, mambĩĩe kwĩkĩa masavu ya waminie school mwaka wĩva. Wĩsĩ mashabiki methaa matũatĩĩte mũno. Na imekaa calculation, mwana ũsu atwĩa, yu asomethasya form 3. Na yu atũtavya atwĩa, mwaitũ wake wetiwe 2015. Yu inyakwa yu ayũkaĩtwa. Yu nĩ sukulu. Weethĩiwe nĩ mũũu. Ndaĩ na uwezo. Yu ikenda nĩ shift from you that school to another one, and then form 2 third term, kwambata. Inyakwa ndaĩ na uwezo. Aĩ mũũu. Yes. Yu weethĩa yu, ndyaĩ na mũndũ wa support. Nĩ ũla Ambe mena ĩla yani Provide maybe etha mamu nĩ mũũu. Mamu okie ũsu enũka kwoo. Ĩla wenũkie nambĩĩisye kala na my cousin. Nekala cousin yakwa mpaka nauma, nathi kala jamaa ũngĩ, jamaa wĩtawa Bernard, etawa nani, Thomas. Thomas Kieti, aumĩte vaa Kĩsikioni. Mwana ũsu wangwata kw'oko na fare wa ũthi sukulu nĩwe wanengaa. Yani, the toughness in life na mĩfesĩie, wethĩa I'm tough enough to face the real life. Wacha jokes. Nĩnonaa andũ maitembea vaa nye, mũndũ ũkona ayũkũnĩa kanywa vaa. They don't know what's life. Life. Nũndũ ngũlilikana mwana ũsu kĩla mũthenya anengaa silingi 50 sya lĩu. Na ĩ mũndũ mwĩ noko nake? Twĩ oko nake. Nĩw'o wĩw'a na kwĩa nyeni yetu ĩ moko manza. Na saa isu wĩ na relatives, maybe wĩ na uncles, wĩ na Imagine ndyasumbũa relatives syakwa nye. Ndyamasumbũa, 'cause maybe teke namasumbũa metha mataĩ na uwezo wa ndethia. Nũndũ mwana ũsu anengaa 50 kĩla mũthenya, ĩndĩ aseng'ie mũno end month ĩmwe ate na mbesa sya kũĩva nyũmba. Ila 50 syonthe namumĩisye u. Wamũnenga? Yeah, nĩ ngũsĩ. Wanewa 50 bob? Nanewa 50, ti mĩthenya yonthe naĩsaa. Naĩ twauaa lĩu nyũmba ĩsu ũkoya vu, makangũlya, ĩ, na we wĩsaa ũyendee? Onakwa ngũkũlya ũtake, wĩsaa ũyendee? Ĩthĩ nakitĩte ũmanya, by the way. Nakitaa ũya lĩu wosama sama. Na mwana ũsu, kwanza ambosia andũ a mjengo mwei ũmwe. Na namina mwei ũsu ũmwe, ambĩa ndũkaate tũthi mjengo ĩngĩ. Nendaa ũmanye the pain yomantha mbesa, wĩ kĩvĩsĩ kenda wĩthe ĩla wĩ mature enough, ũkamanya ũsũvĩa mbesa. So that guy, nyemwĩtaa nye nĩ mosatete yakwa nye. For one, nĩ mosatete yakwa. Secondly, andũ ala onthe, nye ngomana mũno. Mbaũmũtinĩa mũno. Nĩnĩsĩ nũkũkomana naitũ. Etawa Thomas Kieti. Oyu e Mombasa, lakini kwoo nĩ Kisikioni. Na e syana syake ilĩ. Ve Bernard na ve Nuli. Of which Bernard yu, nĩkenda ũmanye life yendaa ũu, Bernard yu nyie nĩkalaa nake. Lakini ĩvinda ĩsu wekalaa naku ndatwanĩte? Kana aĩ family? Lakini syana aĩ nasyo we already. Yeah. Kwokie kwetha na issue na mũka. Yeah, of which isu tũisonena. Yeah. Wamũtinĩa? Nyie nĩmũtinĩie, aketheke mũno. Of which nye, kĩla nĩkaa, kangĩ, kĩla nĩkaa in life, I always go. Na nĩ kĩĩ nĩ kĩndũ ndonya ũtavya kĩla mũndũ, everybody. In life, always go making friends. Make new family members. Meet new family members. It doesn't matter. Ti lazima yĩthe ĩ blood. Si lazima blood. Blood si family. Ni family ya nthakame, lakini kuna ile family inakulinda pale nje. Nũndũ oyu wĩ vaa. Mama ako home. Yeah. Nĩwĩsĩ wĩ naũ. Nĩwĩsĩ wendete kyaũ. Ve family ĩla ĩkũlindaa vaa ũtee. Mama akwa nũkũ akakwona wĩ mũima. Nashukuru Mungu. Ũkyake ekũla wĩ no kũvoya. Na ngũkũlya atĩĩ, wesie kũlika studio ĩndĩ, kana wesie kũamũa wathi ĩndĩ? Maisha makwa maina kaũ. Nokie nosie mũsanii fulani wa urban music nambĩsye ũmwandĩkĩa mbathi, namumisye from ground, eh. Etawa Harry Niesta. Harry Niesta. Nikamwandikia songs. Ogela, mpaka abingwa studio ni ya nani? Ni ya Jimmy Gate, Jimmy Gate na kuna nani anaitwaje? Kuna madam mwingine hapo, wakashikana wakamfungulia studio. Ĩtawa GGF Records. Na the problem is that naĩ part of the studio. But ĩla nonie vena wĩtu wingĩ. You know, when you open a business, especially business ya studio, yĩthaa na all genders, eh? You are now a major into ladies mũno, ũkethĩa akaĩ moka makarekodi, makakoma studio, nyenamba, nyenevetanga. Ũsu nĩ witness. Ona ve wathi, nĩsĩ Tunasonga kana wĩtawa ata. Na maandĩkĩie enda na Danny Gift. Mawina. So, studio, nokie nakomana na mũna ũngĩ. Ndiũwete ĩsyĩtwa nũndũ vaĩ ona mathĩna maw'o. Ambĩa, "Mbona Kevo nĩwe noyandĩkĩa andũ wathi?" No twĩ studio tũkakũlya, tĩtĩka kĩtũkũlya we. Sya benga. Na twathi. Twathi nakũlya naendie. Naendie vala ve Katombi direct. Katombi Alex. Yani, jamaa ũsu akwĩa tũthi studio. Atwĩambie tĩsile vakwa Katombi, tũsisye kanevo. Twathi na ndamwĩthĩa. Na nanena na Kenya. Angelezea life yake na namwelezea yakwa, ethĩa life yake na yangu ni kama this was the same. Nĩ orphan, nakwa nĩ orphan. Nani? Mwĩsene na Katombi. Lakini nthakame sya kitiolika na imwe sya mashup. Ambĩa thi ũke. Na noka na rekodi. Ona ndiũka recording, imagine ndyaĩ na ĩsyĩtwa ya band. Nĩ booth-inĩ w'o wambĩie band ĩmwe ĩmĩtata. Na mwene ngĩ ndatĩka ilĩ. Kenya Stars Band. Nũndũ kũla inya yakwa umĩte kwĩ bandi. Kũla ethe akwa umĩte kwĩthaa bandi. Yes. Alex wakwĩvisye kĩndũ? Ĩĩ, nĩwandĩvisye. Nĩwandĩvisye. But he saw the potential in me. That's why he called me. He has been advising me, working with me. He's like an icon. He's a father. He's a father figure to me, by the way. Alex is a father figure to me. I respect him. Alex. I salute him. Alex, rafiki wako ametokea. Wa vakuvĩ. Mashabiki maitũ, twĩ kũũ, no twĩ na mũndũ wĩtawa Kenya Stars, AKA Kevo Bravo. Na, yani, aende ona ũtũnenga story, nĩ ona ndizi mbaitũ, yani. Ona, nĩw'a saingĩ ngũ, nĩwende na ndeto sio mũkũlya, lakini ĩkalenia naitũ. Ĩtũsyokete after break.